Yin María Fernanda, wi' kalaj injunab', yin aj Kacha' re tinimit Kub'. Jun qus laj luwar nusachi' k'ichelaj, sutul ja' ri jwi'l kab'on. Jun k'exk'olil tinwili' chixo'l taq yaq'opoj taq an laj jori', aj nuch' taq na yaj an taq chak, jun chik jwi'l tzijb'alaq, aj nuch' taq na tik'uli' taq b'ik. Ni mo tijb'ij chawe at k'ax na rik'il ajkun, ri' re' tijb'ij nen k'ex chawe, laj jori at k'ax b'ik, rajwax na atilsaj jwi'l jun ajkun. Laj jori ajkun tijk'ot achi', ri' li jchak rere' re tijril nen k'ex chawe. Wi ne yajel yal chawe jwi'l, kunul ne awi'l. Tak'ululaj ne titasaj chawe, we wi', we kita'. Ne na kik'elesel awi'l, O positivo yin. Tiqab'an man chak ri jwi'l taq ra an, la mas k'ax tijtij taq li jakun, ta tich'ab'ej taq laq tzijb'alaq. Ri' li tib'anow kita' chki titaw taq li jakun. Jinon li tichupsaj maq k'exk'olil li, jinon ta chki tiwux taq yaj an chixo'l taq ra q'opoj taq ek'l. Jwi'l li tiqab'an jun chak ri, rik'in nim jakun pach k'ulb'il yol twitz Paxil. Jinon qali tichup jwich maq k'exk'olil, la mas jakun tijch'ab'ej taq na taq ra ek'l laj tzijb'alaq. Achi', ri' li jchak rere' re tijril nen k'ex chawe. Wi ne yajel yal chawe jwi'l. Sub'laj qus chak li tinwilin, jinon qali titob'saj yaq an re tijkoj taq tzijb'alaq. Re titaw taq laj jakun, jinon qali tijta' jun qus laj waxew laj k'aslemalaq. Chqaj b'aka titaw man wuj ri laj jakun re juntir tinimit.